Chi mi cunti? Tuttu vecchiu? Tuttu a postu? Sì, vabbè, tu sintissi a mia, quannu fu l'autru aeri, era a piazza del popolo, era. I cannola si li mancia duminica, ci l'accatta a casa, ma chi è cannola? Chi è l'accatta? Cannola. Ah, ma sugnu un cuntu ciuni. Era a piazza del popolo. A piazza del popolo! No, tu ti fermi di curriri, zittu, parru iu. Allura chi successi? E ora picchì iu avia u telefunu a vinniri, ma cu tempu mi fa accattari, mi fa vinniri? Sì, cannola, sì. Zittu, quali cannola? Zittu. Ci piaci chi la ricotta o chi senza ricotta? Ah, Diu miu, ma nun ni vegnu, guarda. Tu lu voi a tia, cu cioccolattu. Allura, sintissi a mia, sempri. E chi successi? E a menti, avia un telefoninu, sintissi a mia, a vinniri, e c'era un barru, sapi, dopu Ferru, c'era Ferru, c'è Ferru. Chiddu chi fa schedini, iocu lottu. U ferru pi stirari i robbi. Eh, u Ferru, chiddu chi fa iocu lottu. Eh. Fa lu favuri. È chiaru, avanti, dopu avanti c'era un barru nicu nicu, i dui fratelli. Un barru nicu nicu, ci su i tavulina fora. No, nicu nicu, nun era ranni su bar, comu nicu? Nicu, è una petta. E comu fa a càsiri cristiani? C'è una vota. C'è una petta di ccà, una petta di dda banna. Eh, beh, parramu pianu chi sta maraggiu, e allura c'era sta fimmina. Iu chi sacciu? Ah, ah, ah. Ma bona era, chi na robba! E insomma, nun è chi offenni beni. Allura chi successi? Iu ci dissi u telefunu, va beni, dici, quantu ni voi? Ci dissi 20 euru, mancu pi fari. Ma chi era bionda, mora, bruna? O voi chi pi sira? No, no, bianca, capiddi tipu biondinu, speciali. Però bedda, bedda, pettu rossu, veru? D'allu sciallu l'occhi. Allura, sempri, allura chi ci dissi? Certu. Mulinciani rossi, oh, oh. Muta chi mettu una pugna. Allura, chi successi? Iu inveci ci dissi. Chi dissi? E comu capisci? Ti senti? E cosa? Allura, ci dissi, a comu capisci un interessau. Appena mi rispunni, zittiti, zittiti, allura, un cuntu cchiù nenti. E mi dici, bella mia. Bellu. Bellu, guarda chi sugnu iu bellu. Sta parola mi resta nenti, nun è un interessau. E tu chi ci dici? Bellu, bellissimu. Iu era di li mia, ma nun sugnu felici, si neru, c'era tutti un ballu, ci si iochi. Sta arrabbiatu, sì. Dici, bella mia, tu si simpatia. Eh, ma si tu, ma si tu c'hai sti coccia pi parrari a... Cu telefunu. Sì, scusa, telefunu, a tia mi piaci. No, mi piaci iu. Sì, sì, picca ti pari. Sì, mi piaci. Quannu poi mi ni ii, lassai a casa, ci turnai, e parra chi nun parra, ci dissi ma chi sta bella mia. Dici, quali bellu, dici, chistu dici, ti paria chi era fimmina, e ci ha vistu. Ma chi... Allura, mentri fimmina era comu tu masculu. Però paria fimmina, precisa, eh. A faccia, capiddi, comu ti biondi, una cosa. Chi era frosciu, ti dissi ciao. Ma iu nun è chi putia sapiri chi era masculu. Finocchiu, finocchiu, va. Chi era tuttu pittatu. Gireco. Ca avia la funcia di porcu accussì. Diu ni scanza. Avia tutti l'ugna fatti, avia u taccu. E chissa c'avia scritto butacco, l'ugna pittati. Avia u culu beddu, chi tuttu chi robba. Matri mia. Ah, signuri miu, e unni vivemu? Perciò cu la punta, comu la fa cu la mela? Allura si pianu chi mi... Ah, Beto, mi pigghia sempri. Sì. Sì. T'avia lassatu a tia a casa e si n'è vinutu a re, na chi mi dici... Perciò ti dissi, mi chiamu chisti cazzati. Ma iu chi ci vogghiu? Pozzu chi mi dici sugnu beddu, nun è chi ci vogghiu. E tu la so... Ah? Chi fa, chi c'è? No, ma sai chi sunnu... Chi c'è telecamera domanda? Chi si dici? Tuttu vecchiu, tuttu a postu? Ma chi si dici? Si tira se... A postu. Tuttu vecchiu. A postu e a postu. E dumani chi cucina, cannola? No, quali idda cucina, è cucina. Ah. Ah, nun sapi cucinari? No, c'è viti chi c'è noia, fazzu iu. Ma manciassi qualchi... E cocciuli puru dumani? Tutti cosi, si semu a postu dumani ci sarà. Ah, no, hai capitu chi no. Ah, nun sia mai. Ma cannola piaci. Ma chi c'entra, cannelloni, chi ci voi capiri bona? Tu a testa l'hai sempri nu cannolu, nun... Ah. I figghi quannu? Ti piaci, veru? I figghi nenti. Allura, no, i me figghi nenti. Stanotti. Stanotti. Stanotti fabbricu. Quannu è beddu, vidi i figghi chi piacinu, è la gioia. È la gioia cchiù felici del mondo. Nun è chi to maritu... Ah. E ma basta adesso. Nun sia mai Diu, figghi. Certu, quannu venunu? No, un beddu megghiu, eh. Però. Nun sia mai. Ah. Vabbè, una fimminedda, un maschiettu chi fa? No, no. Si è un autru... È masculu e fimmina. Ma si iu capu di un autru palazzu ci su matri. A machina l'hai tu. Sì, un... Ah, me la pigghiari. Sì, allura ci su matri di famigghia. Tantu sai chi c'è beddu, nun c'è... A tia si hannu i figghi. Eh, chi picciriddi appena nati mettunu nna spazzatura. Si iu na scarpa trovu qualcunu, si è masculu, mi l'adottu. Cioè, una pocu ci l'ha purtari a polizia. E u pigghiu e mi l'adottu. Ah, Massimu, senti ccà, ti piacissi adottari un picciriddu? No. Mi piacissi a mia, mi piacissi a mia, ma purtroppu chi ci fari iu? Picchì un durone no? No, insomma. A patenti l'hai? Sì. Eh, pari chi iu no... Ma nun è un mattu ci sarà, veru? No, eh. Ma, sì, sì. Certu, i figghi manciari? Oh. No, no. Si tutti cosi vannu boni, na sira m'accattu a machina cinquantinu senza patenti. A machina. A bicicletta ma levu. A sticchiolini. Oh! Ehi! Accattau. Chi su sti cosi? Chi su, picchì chi fa? Ah, si sì. Scupolia, no? Tu ta fidi a guidalla poi. Chi ci voli? E chi machina ti pigghi? Niura o russa? Chi c'è? Una machina chissi senza patenti, cinquantinu. Magari, ma m'hai a scusari. Un pigghi tu a pensioni, idda puru? E patati peggiu. No, iu un ni pigghiu. Un ni pigghi tu? Allura, ma poi, pigghia sta pensioni o mi facissi sta cosa, sta girari? Anzi, a casa. Comu vennu cristiani, a postu. A mia pari chi pigghiava la pensioni, chi sordi pigghiava, vogghiu accattari. Sì, chistu è bonu pi sta pensioni. Eh, chi c'è fari? Ni pigghiati. No. Nun lu tuttu. Ma una bella iurnata, sì, veru? C'è suli. E intantu tu l'avissi a pigghiari. Eh, ma intantu. Chi intantu chi fa? Ma domandina l'aviti fattu, domandina? L'aviti fattu? L'avemu fattu, ora picchì idda ci, idda ci. Allora, intanto questi sono originali. Originale, quali sono? Penso nuovo, a cucca però, non è cambiatore. U computer l'hai tu? Sì, ma quanti dischetti ci manca però? Allora? Non è che succede? Ma non è che tu manca però. Vabbè, ti l'accattì ormai, ti ripigghiu, chi c'è una ventina. Allora, chi. E cara, tu leggi. E chi ni fai? Ma tu chi c'hai? Allora, qui sono tutti dischetti, va bene? Te li metto qua. U computer l'hai. Vabbè, poi, poi, un dischetto, un sacchetto. O sacchetto, a sacchetta. Un sacchetto, una scatola, una borsa. Sì, una borsa. Chi una borsa, un sacchetto, c'è un borsa, testa rotta. A sacchetta, a sacchetta. Io puta. Ah, no, ci vuole di musica, dici, ci. Allora, senti qua, io puta, chi sa chi deve fare questo? Chi deve fare? No, io dico, CD di musica n'avi, dici. Pistole che sparano e cavalli che corrono. No, ma ci dici, ci. E cavallo, e io, e io. Ci n'avi, ci deve. Chi deve fare questo? No, dico, c'è pure di musica. Ci sono pistole che sparano. Sì. No, se mi capito. No, ma a te quale scena ti piace? La mafia o Totò? Perciò. Ah, ci vuole mi piace. Stallone, Rambo. Ah. O Totò. Devo dire una cosa. Scusate, scusate, no. Ma tu chi c'hai? U computer in casa? Ma sempre che pensione non ne pigliate, giusto? Pensione non ne pigliate. Tu vuoi ci dire. Ma cosa ti pare? Con chi parla? Non c'è. Con chi sta parlando? CD di musica vuole. Si l'avi, non lo so. Ma ci avete usare, quale musica suonate? Io, la sera sentite la musica? Ma sentiamo ogni tanto. Allora ce l'hai il computer? Come così la è? No, il computer no, di DVD c'è. Ah. N'hai una televisione o due? Una sola n'haiu, chi già che mi dette Betto. Ah, mi già casa e t'affittasse io. E lo sai, signora, la. E chi c'aveva, chi c'aveva a dire, chi c'aveva di limonata? Ma da ragione. Sì, quello è vero, che c'è di mettersi mano in testa. Non si ci può stare nna casa, si frega 200, meglio che un ballamò, meglio che meno. E la cucina ranni è, nica. E la cucina è cosa di dàricci focu. E stanza letto, bagno. Più peggio ancora. Chi mancu funziona né riscaldamento, né acqua, chi una va a pigliare l'acqua una pignata, ma stiamo scherzando, ma abbiamo, va. Un salone là è soggiorno, no, ti ma non so, ti sta, sta compagnia così. E non vale più, va. E si aperto. Appena a dire chi sta mia, e va affittato il gioco. 200 euro. Stu sì. Giubbotto. E ci stanno cristiani in viaggio, no? Per favore. Che bello, ora ci regalaste Natale. Che pescia, veniste ora. Tu, tu ci sta regalando tutto, sì, vabbè. No. E CD di musica, come dice la vita. E che musica ti piace? Ah, io, questa è musica di Sanremo. Tango, mazurca o liscio? Ramazzotti, Cocciante. E ci sei. E poi ci sei tu. Adesso tu. Avanti, se la amici miei. Avanti, cantiamo tutti e tre, io sola. No, sapete un canto perché c'è noi, meschina. Vengo di Mazzara, stanco. Allora, cantiamo tutti e tre. E ci sei. Tu, non dico. Adesso tu. Sì, ma com'è sta casa, com'è? Sta casa come dice? Eh no, ma ancora l'hannu a finiri muratura, è casa nova. E c'è, a camera. No, ma è arredata, arredata. Arredata, c'è. E sta cucina, arredata solo cucina. C'è. A cucina, a camera. E, sì, sì. Un tavolo, ci regala tutte, sì, vabbè. Ah, Betto. Ah, sì, Betto ci regala tutte. Qua c'è musica di Eros Ramazzotti. Non è buono, non è buono. Sai, c'è la musica. E si sente uno, uno stai. Che ascolta? Su merita. Chiddu comu meritu è u so, iu la so meritu, ma iu non. No, io non credo, no, no. Ah, perché ha detto no? Ah, sì, te non mi merito niente. Cacchio stare, 50 ce n'è, perciò hai tu, sentiti musica di qua fino a Pasquetta dell'anno che viene. L'anno che viene? Odia sula, odia sula tutto l'anno di Pasqua per Nunzia. Sì, il regalo di Pasqua. Ma che sono andata? Ma tu che vedi? Ecco, mettici con me. E ci sei adesso. Ci va, dici. È scrittu, non che baci. C'è una cosa là che. Quanta pazienza con sua moglie. Ma che pazienza, te pazienza. Avete pazienza, il marito, la moglie, la fidanzata. No, ma bacio un miracolo tutto l'anno. Ma che c'è? Ogni tanto. Dio, bonito. Che bello. No, che c'è? Non bacio un. Ciao, ciao, no. Ma io ti faccio sempre regali, ma tu qualche regalo a me me l'hai a fare. E il regalo che regalo a fare? Sì, che non è niente, solo. Non è niente, che c'è fare? Ah, ma. Sì, però una. Mi sento un minuto. Si pensione non ne pigliate, tu facete come idda, che fai serate, ne facete. Sì, spogliarello. C'è, ti sei serate chi? Che c'è? No. Ti serate chi? Ma quale spogliarello? Si spoglia. Allora fazzu ta ta ta. Ti piace la coscia mia, che bella. Che c'è? Che non. I serate sono che ti chiamano a pizzeria. No, quale spogliarello? No, no. Cioè, chi sta mio marito, chi sta mia moglie, stiamo assieme tutto il giorno. Oh, capito sempre? Non ci ne parlano più ogni. A mia fimmina, a mia fimmina ne pareva decisa. Facci. I capelli biondi longhi, a donna guida guida, io chi sapìa che sto caccerà. Che pesciare, munina, ma non mi stai a te ne vai. Sto Dio, no, io so marito ballo. E non si apre. Capito? Ah. E che abbiamo scelto femmina o di frocio? Io già. Di mascolo, però pi senza femmina paria, non si notava che era mascolo. E zitti, consenza pure io. Aspetta, sto tuta. U caffè vuoi? Perché ce l'avevo fatto, oppure. No, ce l'avevamo fatto, poi arriviamo e torniamo. Boh, mi stai dicendo, dici tu, u caffè? Tipo caffè, liquore, birra, aranciata. Birra, vino. Oh yeah. Oh yeah!